ହାଇ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନମସ୍କାର। ମୁଇଁ ମାମି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଗଡ଼ତିଆ ଫ୍ୟାମିଲି ବ୍ଲଗ୍ କେ। ଆଜି ଗୁଟେ ନୂଆ ରେସିପିଟେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ତ ଇଟା ହଉଛେ ଚୁଡ଼ା। ଚୁଡ଼ାକେ କିନି ମୋଟା ପତଲା ଯେନ୍ ଚୁଡ଼ା ହେଲେ ବି ଚଲବା। ତ ମୁଇଁ ଏଇଟା ନେଇଯାଇଛେଁ ଆଉ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଇଛେଁ। 1.5 ଗିନା କପ୍, ଗୁଟେ ଗିନାରେ ମାପ୍ କରବେ, 1.5 ଗିନା ମାପ୍, 1.5 ଗିନା ହଉଛେ ଚୁଡ଼ା ପାଉଡର। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତାପରେ ଏଇଟା ବଡ଼ ଖୁରି ଗୁଟେ ଥିନ୍ ରୁକିଦେଲି। ଆଉ ସେଥିରେ ତାପରେ ଏଇଟା 1 ଗିନା ଗୁରସ୍ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ 2 ଗିନା, ଏଇଟା 2 ଗିନା ପାଖାପାଖି ଗୁରସ୍ ଦେଇକରି ତାହାକେ ମିକ୍ସ କର୍ମା। ଆଉ ମିକ୍ସ କରି ସାରିଲା ବାଦ ଏଇଟା ଟିକେ ଟିକେ କରି, ଟିକେ ଟିକେ କରି ଧୀରେ ଧୀରେ ଏଇଟା ମିକ୍ସ କରବାରେ। ତାପରେ ଏଥିରେ ଆହୁରି ପାଏନ୍ ବି ଲାଗ୍ସି, ଅଧିକା ଗୁରସ୍ ଦେଲେ ବି ଚଲବା ଆଉ ପାଏନ୍ ବି ଦେଲେ ବି ଚଲବା। ତ ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଆଉ ଦେଇ ଦେଉଛେଁ, ଏଇଟା ମିନିମମ୍ 3 ଗିନା ପାଖ୍। ମୁଇଁ 1.5 ଗିନା ଚୁଡ଼ା ପାଉଡର ନେଇଛେଁ ବେଲେ କିନି 3 ଗିନା, ଏଇଟା 2 ଗିନା ଗୁରସ୍ ଆଉ 1 ଗିନା ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ଏଇଟା ଭଲସେ ମିକ୍ସ କରିଦେବାରେ। ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସ ନାଇଁ କରବେ ବେଲେ କିନି ପୁରା ଗୁଟା ଗୁଟା ହେଇଯାଏସି। ତାପରେ ଏଇଟା 5 ମିନିଟ୍ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ନେଇକିନି ଏଇଟା ଢାପି କରି ସେଟା କିନି ପୁରା ଶୁଖା ହେଇଯିବା। ତାପରେ ଏଇଟା କଢ଼େଇ ଗୁଟେ ବସେଇଦେମା ଗ୍ୟାସ୍ରେ। ତାପରେ କଢ଼େଇରେ କିନି 1 ଗିନା, ହେଇ ଗିନାରେ ଏକା ସେ 1 ଗିନା ମାପ୍ କରବେ। ତ ସେଇ ଗିନାରେ ମୁଇଁ 1 ଗିନା ଏଇଟା ଗୁଡ଼୍ ଦେଇଦେଲି ନ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଗୁଡ଼୍ରେ କରୁଛେଁ, ଚିନିରେ କଲେ ତ ଧଲା ହେବା। ଚୁଡ଼ାର ଏଇଟା କାଣା କହେବେ ଆପଣମାନେ, ଯେନ୍ଟା କି ଟିଖ୍ରି କହିପାରବେ, ଆମର୍ ସମ୍ବଲପୁରିଆ ଭାଷାନେ ଟିଖ୍ରି ବୋଲା ଯାଏସି। ଆଉ ଆପଣମାନେ ବର୍ଫି ଟାଇପ୍ର ଜାଣା ବୋଲବେ ତାଣା। ଏଇଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ମାନେ କମ୍ ଟାଇମ୍ରେ। ଆଉ ଚୁଡ଼ାରେ ଖାଲି ଚୁଡ଼ା ଉପମା ଏଇଟା କି ଚକେଲ୍ ଚୁକଲା ହେସି। ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଗୁଡ଼୍ କିନି, ଏଥିରେ ସିରାସୁରି କିଛି କରବାର୍ ନାଇଁନ, ଗୁଡ଼୍ କିନି ପୁରା ଫୁଟିଯିବା ଭଲସେ ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍ରେ। ତ ତାପରେ ଏଇଟା ଚୁଡ଼ା ଯେନ୍ ମିକ୍ସ କରିକରି ରଖିଥିଲା ନା, ସେଟାକେ ସେଥିରେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ସେଥିନ୍ ଏଇଟା ଭଲ୍ କରିକରି ଘାଟମା ତେଥର, ଆଉ ଟିଖ୍ରି ଟାଇପ୍ର ପୁରା ହେଇଯିବା। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଏଥିରେ ନେଇକିନି ମିକ୍ସ କରବେ। ଇଠି ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣମାନେ କାଜୁ ବି ଦେଇକିରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରବେ ଆର୍ ଦେଇପାରବେ। ତାପରେ ମୋର୍ ପାଖେ କାଜୁ ନାଇଁ ଥାଇ, ତ ମୋର୍ ପାଖେ ଏଇଟା ନଡ଼ିଆ ଥିଲା, ଶୁଖା ନଡ଼ିଆ, ଏଇଟା କୁରା। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ତାପରେ ମିକ୍ସ କରିଦେଲି ଶୁଖା ନଡ଼ିଆ ଆଉ ସେଇ ଚୁଡ଼ା ପେଷ୍ଟକେ, ପେଷ୍ଟ ନାଇଁ କହେମା କେଁ ଏଇଟା। ତ ଏଇଟା ତାପରେ ମିକ୍ସ କରିଦଉଛେଁ। ଆଉ ଏଇଟା ମିକ୍ସ ଭଲ୍ କରି ଏନ୍ତା କରି ଘାଟୁଥିବେ, ନାହେଲେ ତଲି ଲାଗିଯିବା, ପୁଡ଼ିଯିବା। ତ ଏଇଟା ଘାଟି ଘାଟି ପୁରା ଶୁଖା କରବାର୍ ଅଛେ ଆମକୁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଇ ଜିନିଷଟା ନି। ଥାଲି ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଢାପି ଦେଇକିରି ତାପରେ ସେଟା 5 ମିନିଟ୍ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଏଇଟା ହେବାକେ ଦେଲି। ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ବହଲିଆ ହେଇ ବସଲାନ ଯେ। ଆଉ ଯେନ୍ତା କହିଲି, ଚୁଡ଼ାର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ରେସିପିଟିଏ, ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ସେୟାର କରିଦେସି ବୋଇଲି। ଆଉ ମୁଇଁ ବେଶୀ ହିସାବେ ଟିକେ କରିଦେଇଥିଲି। ବାବୁ କିନି ଇଟା କିନି ବହୁତଟେ ଖାଇଛେ। ଆଉ ବାବୁକେ ଯେନ୍ଟା ଭଲ୍ ଲାଗଲା ମାନେ ସେଟା ସେ ଖାଏବା ହିଁ ଖାଏବା। ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଶୁଖା ଶୁଖା ହେଇ ବସଲା ବେଲକେ ମୁଇଁ ଏଥିନ୍ କିନି ଘି 1 ଚାମଚ ଦଉଛେଁ। 2 ଚାମଚ ଦେବାର୍ କଥା, ବାକି ଘିର ବାସ୍ନାକେ ଟିକେ କିନି ଛୁଆମାନେ ଆମର୍ ଭଲସେ ନାଇଁ ଖାନ୍ ବେଲେ ମୁଇଁ 1 ଚାମଚ ଘି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଟିକେ ଏଇଟାକେ ଭଲ୍ କରି ଏଇଟା ଟାଇଟ୍ ହେଇ ଦେବାର୍କେ ଦେମା। ଆଉ ବାସ୍ନା ବି ଭଲ୍ ଆଏସି। ତାପରେ ଲାଷ୍ଟକେ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ଏଥିରେ ଇଲାଇଚି ପାଉଡର୍, ଆଉ ଏଇଟା ଭଲସେ ପୁରା ଆଉ ଟିକେ ଶୁଖା ହେବାର୍କେ ଦେମା। ଏନ୍ତା ଚଲଉଥିମା ନ, ଆଉ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଏଇଟାକେ ତାପରେ ଶୁଖା ହେବାର୍କେ ଦେମା। ଆଉ ତାପରେ ନେଇକିନି ଗୁଟେ ଇଆଡ଼େ ସେଟା ହଉନ୍ ହଉନ୍ ମୁଇଁ ଏଇଟା ଥାଲିରେ କିନି ତେଲ୍ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ସବୁଆଡ଼େ ଲଗେଇଦେମା। ତାପରେ ଏଇଟା ସେଟା ହେଇଗଲେ ନେଇକିନି ଥାଲିରେ ଆମେ ପ୍ରେସ୍ କରିଦେମା କି ମୋରଟା ବେଶୀ ଏ କିନି, ଆପଣମାନେ କମ୍ ଆକାରେ କରବେ ବେଲେ କେକ୍ ଟିନ୍ରେ ସେଟାକେ ଜମେଇଦେବେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହଉଛେ। ମୋରଟା ଏଇଟା ହେଇଗଲା ରେଡି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାପରେ ଏଇଟା ଗ୍ୟାସ୍ ବନ୍ଦ କର୍ମା, ତାପରେ ଥାଲିରେ ରୁକିଦେମା। ଆଉ ଥାଲିରେ ରୁକିଦେଲି, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଦିସ୍ଲାନ ଯେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଟିକେ ନେଇକିନି ମିଠା ଜିନିଷ୍ଟା ଟିକେ ଟିକେ କରୁଥିସି ନା, ଯେନ୍ସି ବି ଜିନିଷ୍ଟେ ହଉ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ତାପରେ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଥାଲିରେ ଦେଇଦେଲି। ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛେଁ, ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ଲାଇକ୍ଟେ କରବେ, ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ନୂଆ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ଟେ କରବେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏନ୍ତା ଥରେ ବନେଇ ଦେଖିବେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ନେଇକିନି ଭଲସେ ଏଇଟା ଫେଲେଇ ଦେମା, ଏନ୍ତା ହଲେଇ ଦେଲେ କିନି ସେ ସବୁଆଡ଼େ ଜମା ହେଇଯିବା। ତାପରେ ଥଣ୍ଡା ହେଲା ବାଦ୍ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖୁନ୍ ଦେଖଉଛେଁ। ତାପରେ ଏଇଟା ମୁଇଁ କାଟି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଏଇଟା ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗ୍ ବେଲେ କିନି ଗରମ୍ ଥିଲା, ତାହେଲେ ଟିକେ ବାବୁ ଖାଇମି, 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 ଖାଇମି ହଉଥାଏ, ତ ମୁଇଁ ଏଇଟା କାଟିଦେଲି। ଆଉ ତାହାକେ ଏକା ଦେଇଦେଲି। ସେ ନାଇଁ ମାନେ ଆଜ୍ଞା, ଦେଇଦେ ତାହାକେ, କିଛି ନାଇଁ ହୋ, ଥଣ୍ଡା ହଉ ନାଇଁ ହଉ ବୋଇଲେ। ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏଇଟା ଦେଖଉଛେଁ, କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ପୁରା କେକ୍ ଭଲିଆ ହିଟବା। ହାତେ ଏନ୍ତା ଅଲଗେଇ ଦେଲେ ବି ସେଟା ହିଟି ଯାଉଛେ। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଉଲ୍ଟା ଟାଇପ୍ର ଧରିଥିଲି, ତ ଇଆଡ଼େ ଫେର୍ ଭଲସେ ଟିକେ କାଟି ଦଉଛେଁ। ଗରମ ଅଛେ କିନି ଟିକେ ନାଇଁ ଛାଡ଼ବାର୍ ତେଲ୍। ଥଣ୍ଡା ହେଇଗଲେ ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ଯେନ୍ତା କି ମୁଗ୍ ଟିଖ୍ରି କରସନ୍ ନାଇଁ କିନି, ଯେନ୍ତେ ବଢ଼ିଆ ଥଣ୍ଡା ହେଇଥିସି, ଇଟା ହେନ୍ତା ହେଇଯାଏସି। ତ ଚାଲୁନ୍ ହିଟେଇକରି ଦେଖଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗଲା। ଆପଣମାନେ ବି ଥରେ କରିକିରି ଦେଖିବେ, ଦେଖୁନ୍।